सेठ दे दे, मने प्यारा मालिक दे दे। कई हो सेठ बा, आज घणा खुश लागी रया। अरे खुश कई, दांत काड़ी ने रहणो पड़े, हैं? हंसता मुस्कुराता हुआ चेहरा बढ़िया लागे। तू थारे के चइये रो, बोल। म्हारे कई, म्हारे तो राशन सामान लेणो। तू राधेश्याम को नानो क रे? हाँ हाँ, राधेश्याम दा को नानो। क रे, राधेश्याम तो कदी 10 रुपया वारो बिंडल नी लियो, 2 रुपया की खुली खुली बीड़ी ली जावे। ने तू की रो नरो सामान लेनो है, या के बात है? लॉटरी वॉटरी लागी गई थाके? कोनी कोनी, लो, मु बोली रो वी सामान दो दी दो। एक तो पार्ले जी बिस्कुट दी दो, ने एक ई थाके पाछे, ई गोर गोर बिस्कुट नी बढ़िया, एक ई दी दो, ने 2 रुपया की जस्ट जेली दी दो, ने 1 रुपया की जलजीरा दी दो, ने एक और वी पाछे वी, यो बढ़िया कोनी वी, कॉफी वाला चॉकलेट भी दी दो, ने वी 5 रुपया वारा भी दी दो, बालाजी सेव परमल। ने 1 रुपया की सुपारी दी दो, ने वी कई नाम रे, 1 रुपया की वा हाजमोला दी दो, ने वो डबो डबो याद करवा दो मु और। हाँ, होच ले, होच ले, आराम से होच ले, कई लेनो होच ले। कोनी, कोनी, और तो कई लेनो, बस हाँ, ये दी दो, लाओ। और कई कोनी? हाँ, हाँ, कई कोनी। भाई, तने बोल्या सामान मु थैली में बांध दूँ, ने पैसा थारे वया 60 रुपया। ला 60 रुपया दे। हाँ, दी रो बा। लो, ई लो पैसा। यो कई है क रे, तू मने पागल समझे कई? एक दो मार्या झापड़ ने तो गटर में जाई पड़ेगा। बेवकूफ समझी रो मने तू। कां, कई वियो? ये 1 रुपया दई रो, ने सामान 100 रुपया का लई रो। 100 रुपया को सामान लई लो ने 1 रुपया दई रो फिर मने, ने फिर की रो कई वियो। हाल तो उना पैसा में और नरो सामान हुई जावे। हाल तो और थी और मने वापस पैसा दो। हाँ। कसा वापस पैसा दो? कसी स्कूल जावे के नी जावे? कई घर का शिक्षा दी के नी दी? कने के थो के और सामान आवे ने पैसा दे। मने म्हारा पापा थी पैसा मांग्या के पापा पैसा दो। उनाने पैसा दिया। जो मने क्यो के और दो, जो उनाने क्यो के इनमें नरा सामान आई जावे, जो दुकान वाला के की दीजे, जो वे जो है, जा नरा सामान और वापस पैसा भी आवे। जनती की रो मने तो थाई। कई थारा पापा राधेश्याम ने मजाक लेके, वो तो यूं खाने लगाओ बोले, यूं चार लगाओ बोले, की लगा दो और वापस पैसा आवे। ने 1 रुपयो हो तो 1 रुपया में कई आवे, 1 रुपया में एक चॉकलेट आवे खाली, वो दई दूँ मु, ले जा, जा। तो अबे मु का करूँ? घरे जा, घरे। देखो दर्शक, कसा कसा मनक आई रया, हैं? पइया दे 1 रुपयो लावे ने सामान 100 रुपया को ले। हाँ, हमजई दो कमेंट करी ने, नीतर म्हारा चैनल ने सब्सक्राइब कर दो। ने भाटो फेंको म्हारी दुकान में ती थाको फोन फूट जाएगा। हाँ, कई रो मु। हाँ, घणो गुस्सो लागी रो मु बा। हाँ, ठीक है, कई भी करी ने चैनल सब्सक्राइब कर दो। हाँ, यार वीडियो शेयर करो कोनी ने सब्सक्राइब भी नी करो, ने मु गुस्सो लागी रो भाई। हाँ, ये सब चॉकलेट नाकलेट आने टांगी दूँ मु अब दुकान में बांधी मेल दूँ। अरे, इतरो करे कि 1 रुपयो लावे ने 100 रुपया का सामान ले। अच्छा, कोई है क्या? हाँ, सब्सक्राइब करो दी दो।